Jalangkote. Sorry, it's DJ. Tenapa ruballanna, tenapa. Jalangkote. Asik. Musik. 2000 satu, 6000 tiga. Jalkot, jalkot. Cantikna pohong, eh. Ada lagi bunga-bunganya. Deh, deh, deh. Hoi. Wih, pabangka-bangkang. Nah, sorry, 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 guys, sorry, guys. Dari mana kau? Dari situ, Warakkang. Ih, hebat, nan. Itu main apa? Battu boya doang. Ih, nanu apa seng doang? Mana cantik sakajana kero, kero seppare bikang doang. La ilaha illallah. Eh, bajikangang jalangkote nukanre daripada bikang doang. Bukan jalangkote. Ih, gappa punna doang nukanre to, gappa bukkukko. Eh, iya, di, iya, di. Ih, bajikangang jalangkote. Oi. Kamae? Hah? Kemarin ada kulihat jalangkote to. Itu penjualnya a'beatbox ki. Bes, kau sambar mantu buntul. Mana kau dapat penjual anu beatbox, jalangkote lagi. Astaga, tidak percayanya ini. Sebentar lihatimi, biasa ji lewat-lewat itu di sini kalau menjual ki. Ah, oi, lucu a'beatbox ki. Bes, penasaran lagi. Ayo, kau cerita. Masuk itu nanti berita di. Iya, viral. Pokoknya nanti tunggu mi di sini sebentar. Ayo mi. Oh, iya, iya. Tunggu mi sebentar kalau ada itu. Tenapa nalaku manna se're. Nomoro-moro emmakku. DJ, lanjut. Jalangkote. Sorry, it's DJ. 2000 satu, 6000 tiga, weh. Jalangkote. Ah, asik. Eh, pokoknya he, bagini pabalu jalangkote kasri. Wah, penasaran saya mau lihat gitu, penasaran. Ih, sebentar lihatimi. Biasa itu lewat-lewat. Mas, lucuna pakamma beatbox nampa itan ja. Kamalla mintu sekarang kalau penjual jalangkote baru beatbox, apalagi itu pakai apa sih namanya itu yang besar-besar kan? Handset. Udah deh. Apa? Kamu tahu saya nu DJ goyang-goyang begini ya kan? Eh, deh, deh, lucuna. Bos, ala, Bos. Ngapa kau, oi? Ala, Bos. Eh, ser. Bangun kan, Bos. Anak, Bos. Ada berdoa, Bos. Balas kinjo, Bos. Iya, pokoknya mau ke kau di ser, ada berdoa, Bos. Pokoknya. Baik. Seharusnya nakke napakamma anne, nakke, Bos. Iya, Bos, disaring, Bos. Iya, iya, Ambo, Ambo, japa. Ambo, japa, Bos. Pokoknya, Ambo. Oi, ngapa kau? Ini pada suka pukul-pukul, Bos. Ngapa nih pukul-pukul, nih? Tena, weh. Kau salah nih, pokok-pokok dari mantan je. Eh, sugi pokok-pokok. Ih, taliwa-liwa gini. Kurang ajar gini, Mandri. Tena nih, pokok-pokok ni terus je. Balas ki, Bos. Nah, balas ki. Kau di ser. Balas. Hati-hati kau. Mau kubalasako, ser, nah. Alah, Bos. Nu pangamen anggota aku rapa mi. Pokoknya balas ki, Bos. Deser nih, taliwa-liwa ki. Balas ki, Bos. Mau kubalasako. Ngapa? Cipuru'ka. Cipuru'ko? Ah, iya. Tayang-tayangi paeng pabalu cotoa rong, punna nia'. Katena pabalu cotoa malo gareng pua. Oh. Kau iya te cipuru'. Iya paeng taua. Cipuru' tonga iya. Angngapa punna jalangkote mo iya? Dikanre. Tonji iya. Katanya cuma ge boya pabalu jalangkote. Tena mai kuisseng nia' kamae. Sampe tu nia' jammalo kapang. Macipuru' nakke. Jari. Tayang-tayangi paeng. Kacipuru' tonja. Jari ngapa kene? Tayangi ki mae malo sampe niki intu malo, Mas. Iya, paeng. Sabar, Bos. Sabar, Bos. Oh, iya. Jalangkote. Makan dulu, Bro. Jalangkote. Huh. Eh, jalangkote. 2000 satu, 6000 tiga. Eh, jalangkote. Eh. Jalangkote, Bro. Hah? Jalangkote. Jalangkotenu. Nakke, baluka jalangkote. Iya, eroka jalangkotenu. Iya, jalangkote, 2000 satu, 6000 tiga. Jaga rong, sungke ka mana rong? Hah? Kalau dodo kok. Jalangkote. Apa nipau? Jalangkotenu. Oh. Makan satu R3. Bisa, bisa. Iya, iya, iya. Tapi kita joget dulu ya. Hah? Joget? DJ, asik. Asik, jalangkote. Jalangkote. Ini ngapa dia joget? Apa itu temannya, Bos? Apa maksud? Apa itu? DJ, DJ, DJ. Oh, Apa? DJ. Lanjut. Asik. Disaring. Eh, jalangkote. Eh, kule, kule. Lapar macam ni, Cik. Eh, permainan. Doe rong, Bos. Doe, doe. Iya. Bos. Doe terus. Bali minum mangan. Oh, dikaluppai dong, pikiri sedi anu. Sare maki rong inrang, woi. Ih, teaki. Modal anne, Bos, modal. Modal. Iya. Weh, 2000 ji satu, 2000 ji satu. Cocok, 2000 satu, tapi kebetulan dompet kan jadi main. Ih, ada doe anne. Apa jentung apa nih ya? Toni sa'ring tena doe. Lapar. Sareki doe. Eh, satu. Satu. Sareki doe. Ah, toh? Ta'gala minjo. Iyo. Nia' pabalu jalangkote anjo. Iyo. Nia' bikandoanna apa? Anjo bagi malli. Ita liwa-liwana. Iyo. Ba, doe', doe', injo. Tena doe'. Jalangkote. Jalangkote. 2.000 satu, 6.000 tiga. Kecamatan jalangkote, injo. Oh, iya, Pak, iya, Pak, jalangkote. Jalangkote. Woi, jalangkote. Jalangkote. Hah? Jalangkote. Jalangkote. Jalangkote, woi. Jalangkoteta'? Ina, jalangkote. Palessoki poko' kalukunna nene' konrinni. Jalangkoteta'? Jalangkote. Jalangkote, jalangkote. Eroki jalangkote? Iya, iya. Nissengji jalangkote apa anne? Tidak kuisseng. Jalangkote Big Box. Ai. Gampang jo, Big Box kah? Punna eroki malli kodena DJ joget. Ah, jalangkote Big Box 2.000 satu, 6.000 tiga. Ye. Eroki malli. Eroki malli. Eroki malli, terus joget. 2.000 satu katte. Cini' ka. Ette kita gala dudui. Nia' pi doe'na. Kattena pi doe' kucini'. Kayaknya deh no. Nia'. Nakacipur nakau sumpaeng kembalian. Atau sampai nakkirekku iya. Bukan nakke kembalian, ah. Satu dua jako ne sumpaeng kuagang sibuntulu. Ai, jari ngapa anne? Ngapai? Ero'ko nganre nampa tena doe'nu. Anginra maro dong. Ndak bisa. Makassar ini, Bos. Toh? Jari berarti kamu satu. Mau makan harus ada uang, oke? Nginrang miki rombe deh. Tea mako. Kamma tongko kau kucini' pakredit kah? Nginrang nampa ero' nganre. Bayarko rong. Tami rompang. Atau kamanne? Coba-coba mi rong anne. Sike'de. Sike'de. Anjo mo rong, alle emo-emo nah. Mungko pi simuntulki. Oke. Ampun DJ joget. Jalangkote, jalangkote. Ero' nganre nampa teco. Jalangkote. Jalangkote, jalangkotenya, Bos. Eh, aku tertoro. Bahayana intu naung, edede, tena tommo paballi, nabiring tommaki mattung. Jai paballi tapi, edede, tena ngaseng doe'na. Ero' nganre nampa tereso. Mari-mari ko. Jalangkote. Cek, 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 cek. Cumai paballi kapang, eh. Goyang-goyang begini, ya. Deh, lucuna. Pasti jai doe'na anja kagambar-gambar. Tampangi da gambar. Ai, malling jo jai doe'na, menjon deh. Ih, malik. Kon, kon. Bahayana. Maju deh. Nakokko' kasalang. Mundur deh. Kon. Kon. Kakongkong toge ya. Kongken tangal. Tolong. Iya, mina, Pak, jalangkote Big Boss, Kak. Gambar tuh, gambar tuh, gambar. Jalangkote, jalangkote. Jalangkote. Tena kucini'ki. Ih, katea ki anne anu. Tena kucini' ki, deh. Nacini' malu halus ki anne. Kamma kucini' setang to kammara? Sampai nyanyi ki tu mae. Setang. Ih. Anu, jangan tahu ki. Jangan tahu ki. Elu Bempi. Kau nara anu? Asriadi Bempi. Oh, sama-sama nih. Iya, penyanyi lekton, tah. Saya namaku Ben. Wih, Ben apa ini, Ben? Ben Jalkot. Weh, mantap. Ada jalkotku ini. Gue suka gaya lu. Apa itu? Saya tidak endorse, nah. Ini jalangkoteku 2.000 satu, 6.000 tiga. Jalangkote Big Boss namanya, Bos. Oh iya, tahu. Ya, dalamnya ada jalangkote dah. Ini, Be, bisa, bisa, bisa. Iya, apa-apa. Ada juga, Kak? Ih, nanti udah tahu. Lihat lagi dulu tuh, siapa tahu jalangkote KW. Coba dulu. Ih, mana lombok nih? Mesti ada jalangkote nanti. Berapa ini, Kak? 2.000 satu. Iya, astaga, biar lagi 10.000 satu kubeli ji. Jammaki 2.000 satu, 6.000 tiga, biar mi. 6.000 tiga, bagus, banyak. Itu apa? Itu telurnya itu ayam kampung itu, Bos. Wah, iya, tahu. Iya. Itu ayam kampungku itu telurnya. Tiga kali menang, 10 kali kalah. Luar biasa ini anak. Ini namanya, ini namanya lada. Lada apa ini? Bahasa gaulnya lombok. Ada, ada. Bisa dituangkan sedikit. Bagus itu kalau ada DJ-DJ-nya sedikit toh. Ini, ini. Jangan, gampang itu nanti matai ya. Masih mau kau? Big Boss. Sambil makan sambil Big Boss. Apa? Enak. Enak. Bagus. Sudah mi dulu, di'. Jam berapa mi? Transfer maki, di'? Eh, Pak, nak. Iya, karena rumah, nak. Mau mi ini jam 6, baru ceklok ka saya di kantor. Ini di nattong kantorna. Apa mi? Ada, ada, ada. Luar biasa ini, Pak. 2050 mi, kan? Eh, belum. Kenapa cepat sekali perkembangan zaman ke ini? Nukana. Nanti jalangkotea ditransfer tommi, tena mo dililikang kammana, to? Oke, saya lanjut dulu di depan. Oke, oke. Jangan lupa transfer, ya. Transfer. Oke. Transfer. 6.000 tiga, toh? Iya, oke. Iya, oke. Nggak apa-apa, tambah 1.000 jadi 7.000, toh? Iya, oke, nanti saya kasih bonus. 5.000, berapa, Pu? Tah? Anjo kana pakamu menerin, Mem? Jalan dulu, Pak, jalan dulu. Jangan bawa, tak boleh. Ambil, jalan. Jalan dulu. Jalan, Kak.